भाई, इतना केऊ अपने महतरिया के मानी, जितना तू अपने ससुइया के मानत जानत हू, एकदम महतारी के दर्जा दिहे हू। इतना सही में, इतना केऊ आपन बिटिया मोहाई, जितना तू हमें मोहात हू। बहुत मानत जानत हू दुलहिन, बहुत मानत जानत हू। अरे अम्मा, अब तुहें नाई मानब जानब, तो का हमरे घर में दूसर महतारी है इनका? हमार महतारी तो रह नाई गई, बचपन में ही मर गई। पता नहीं कौन पाप किहे रहन कि जब अपने महतारी का हम बचपन में ही खोए दिहन। अब ये महतारी ही तो का अब हम देखो भाल ना करी? तू ही बताओ अम्मा, का इहो हक हमसे छीने चाहत हू? नाई दुलहिन, नाई, हम तोहसे नाई कुछ छीनब। तू करो हमार सेवा पानी जितना कइ पाओ। सही में तोहसे हम धन्य होई गएन, उतना केहू से धन्य नाई भएन जितना तोहसे धन्य भएन। लेव अम्मा पियो चाहवा, अउ चाहवा पियो, ओकरे बाद हम रोटी सब्जी लेके आइत है। बनाए भए रे दुलहिनिया रोटी सब्जी? अरे अम्मा रोटी सब्जी, हम कुल खाना बनाए भए हन। अब खाइक देरी है, हम कहन अम्मा क चाहवा दइ देई, ओकरे बाद में अम्मा के रोटी सब्जी दइ देई, फिर अम्मा दवाई आपन खइहें। और खाना जब मर्जी कही तब खइहें, चाहे 10 बजे खइहें चाहे 11 बजे। अरे दुलहिन, जब तू ही कुल कइ डरबो, तो उ छोटकी दुलहिनिया का करी? का करी बताओ? अरे अम्मा, केहू का उतना नाइ तुरंत थोप देक चाही काम बूत। उन्हों का ई घर में सधत बधत कुछ टाइम लागी, तो आपन धीरे धीरे करबे करिहें। कौनो उमर समय चला गा है, जब ले हमरे जंगरा रही तब ले हम अम्मा करबे, हमें ना रोको। हाँ, केहू का हम भार नाई दिए चाहित है, हम चाहित है मिल बांट के कइ लिया जाए, हाली हाली ओराई जाए। अरे हमार बच्चा, तो मिलहू बटहू तो नाई दिया थी, कुल कइ के अकेले धइ दिया थी तू। का करी अम्मा, जानत हू काम बूत हमसे देख नाई जात, हम कुल कइ के धइ देईला, केहू क नाई अगोरित। अबही तो उ माई सुतले होइहै, अबही उठी नाई होइहै, तो का काम बूत बटइहै? उठिस कि ना उठिस छोटकी पतोहिया? अरे अम्मा, कब्बे ना उठ गईं, कहत रहीं लाओ हम काम बूत कइ लेई, लेकिन हम ही कहन कि नाही रहे दो हम कइ लेई, वह पहरिया तू कइ लिहिउ। अच्छा बहिनी, हमसे झूठ ना बोलो, हम जानी था अभी परी होई मुँह बाए। अब का करी अम्मा, जब तू जनते हौ तब। हाँ, का करे का है, कौन कामे रहा, हम कुल कइ धइ लिया, तू चिंता ना लियो हमार। बढ़िया जाना तू, देखा तू कैसे बना बाटे हमार, बढ़िया बढ़िया, थोड़ा गलावे का कोशिश करीला कि तनी गल जाए, लेकिन गलते नाही है, कतनो काम बूत करित है। अरे दुलहिन, तू ना जस ठीक बाटा, जैसन ही तैसन अच्छा है। अच्छा अम्मा, तू चाहवा पियो, हम जाई सबका जगाई देई, एनहू का जगाई देई और छोटको का जगाई देई, ठीक है? हाँ हाँ बहनी जा, हमें कुछ लागी तब मांगा। ठीक है अम्मा। ए छोटका, उठ गयू? हाँ हाँ दीदी, उठ गयन। अच्छा ई बताओ, का खाना में बनी? जाई उजवास उजवास कइ लेई। छोटका, खाना पानी बनी गा है, तुहे चिंता लिहे क जरूरत नहीं है, कुल बनाए दिहन हम खाना पानी। बनी गए? इतना सुबेरे कुल बनावे ना भय दीदी? हाँ छोटका, अब अम्मा का खाना पानी का सुबेरे काम लाग जात है, उन्हें दवाई दर्पण खाए के रहत है ना, ई नाते सकरवे बनाए के धइ देइत है कि आपन दुई कवर खाए के करे, उन्हें दवाई खाई लिया करे। का करे के, बूढ़ बुजुर्ग भईं, उन्हें जरूरी है दुनों टाइम जल्दी से खाना पानी और दवाई मिले के चाही टेम से। ठीक है दीदी, तब जब खनवा बनाए भई तो जाई हम कपड़वा धोए ली, बर्तनवा माज लेई। अरे छोटका, उहो होई गा। आंय, उहो होई गा? बर्तनवा माज भई, कपड़वा धोए भई? हाँ छोटका, हम कुल कइ भयन। अच्छा दीदी, आ जब कपड़वा धोए भई, बर्तनवा माज भई, तो जाई हम गैया का सनिए घसिए चला देई। और का करी जब कोनो कमवे नाई है। अरे छोटका, जब ई कुल कइ भयन तो का हम गैया बछवन का भूखा ही राखब? इतना जून होई गए। हम उहो कुल कइ भयन बहनी, कुल सानी घासी सब गैया चौवा चांगर कुल खाई भय होइहै अब ले तो। अरे दीदी, तू कितना फास्ट काम करत हियो। अबे देखो, हम सूत के उठन, आ तू कुल काम कुल फर्स्ट क्लास कइके धइ दिहू। सही में, तोहरे जैसन जेठान भगवान सबके दिए, सबके। बहुत खुशकिस्मत वाली हई जौन हम तुहे पाए हई, हमार दीदी। सही में बहुते अच्छी हौ तू, बहुते अच्छी। तनको हमें अगोरत नाहीं हू काम बूती खातिर, कुल अपने कइ के कुल धइ दिया थिउ। हाँ, नाही कहियो नाही सकती कि लाओ अच्छा, कुछ तो हमार देवरनिया कइले, कुछ नाही हमसे करउतिउ तू, कुल अपने कइके धइ दिया थिउ। कौनो अगले जनम में कौनो पुण्य प्रताप किहे रहा होब, जौन देवरान के रूप में इतनी अच्छी हमें बहिन मिल गई। हाँ हाँ, अब हमें ज्यादा पेड़े पे ना चढ़ाओ, और जाओ, जा तू कुछ खाए पी लिया, और छोटकन्हू का दइ दियो कुछ खाए पी लिए, और हम जाई देखी, झिनका क बापा खेते गए हैं सुबेरे उठ के, देखेन तो कमरो में हइये नाहीं हैं, अब इतना जून होइ गा, उन्हों कुछ खाए पिए नाहीं हैं, जाई उन्हों का दे देई कुछ खाए पी लिए। हाँ हाँ, ठीक है दीदी। का झिनका क बापा? अरे मटकी, कहिया? हाँ, हम यहाँ। अब सुबेरे देखेन, बिस्तर पे तू हइये ना हो, तो जान गएन कि तू खेते आए होबो। तही से खाना पानी लेके हम यहीं आई गए कि यहीं तू खाई लियो। अरे मटकी, बढ़िया करे जौन ले आए खनवा। हम घर आवे नहीं पौतेन, काहे कि बहुत व्यस्त हन ना। ये धान वान कटवाए ली, फिर टेंशन मुक्त होइ जाई। देख कुल बलिया पाक गा है, कटवावे भरे क बाकी है, देख फूट गया कुल बलिया। हाँ हो, भगवान के दया से अबकी बहुत बढ़िया गेहूं भा है। अब लियो, हाली से खाई लियो, ओकरे बाद में हम टिफिन लेके जाई घरे। वैसे भूख तो बहुत तेज लाग है। वैसे मटकी, कैसे जान जाले कि हमरे भूख लाग होई? लाओ लिहे जाई खनवा। बस ई जानो कि हमरे जादू बाटे कि हम जान जाइला कि तू भुखान होबो। लाओ लिहे जाई खनवा। लियो खाओ, अब बात ना बनाओ। ए, नहीं। सही में बहुत किस्मत वाला हई कि जौन हमें तोरे अस मेहरारू मिली ही, कि हर चीज के ध्यान रखतिउ, हमरे भूख, प्यास, कपड़ा लत्ता से लेके हर चीज पे ध्यान रखतिउ। और हमरे नाई, पूरा घरा भर के देखभाल में जुटी रहतिउ हमेशा। अपने बारे में तो कबो सोचबे नाई करतिउ। तब का करी, तोहरे सब में हमार जीव जान कुल बसा बाटे, तो तोहरे सबके बारे में ना सोची, तब केकरे बारे में सोची, बताओ? ए छोटका, रहे दे बहारे का, हम बहार देइत है अम्मा के तेलवा लगावे के बाद। अरे दीदी, अब हम कुछ वइसा नाही करे दिया थी, अब बहरबो ना करी? बहारे तो दिया कम से कम, कुछ वइसा नाही करे दिया थीन हमें कब्बो, तू बहरहू नाही दिहौ अब। अरे छोटका, हमरे होते काहे कष्ट उठावा थियू? अरे दुलहिन, सही में तोहरे हाथे में जादू है, जादू। ऐसन गोड़ सारत हौ ना कि मन कहत है सूत ही जाई। तो सूत जाओ ना अम्मा, अच्छा है कि सूत ही जाओ। हम सारी था, तू सूतव, आराम कइ लो थोड़े से कुछ देर। अरे बहनी, हरदम तो सुतले बैठे रहिला, कितना सूती? अब गोड़वा सारे लू तो सही में मन कहा था कि सूत ही जाईला और। आह, आह, अरे माई हो, आह, आह। पेटवा बहुत पिरात है, पेटवा बहुत पिरात है, बहुत पिरात है पेटवा। हे हो बड़े जने, बड़े जने, बड़की जीजी के का ना का होई गए। हाँ, फौरन। का बा मटकी? का होई गए? का होई गए हमरे मटकी का? हाँ बड़े जने, बड़े जने हो, बड़की जीजी का दवाखाने ले जाइ क परी तुरंते, काहे कि इनके पेटवा बहुत बहुत पिरात है बड़े जने, बहुत पिरात है। हाँ हाँ, ले जाइत है, ले जाइत है, अपने मटकी का दवाखाने ले जाइत है। जा मटकी, ले जा आराम से। का बा जी, का भा है हम्मा? हाँ? कुछ बताया नहीं, डॉक्टर साहब का बताइन? का भा है हम्मा? हाँ बाबू, का भा मोटकी पतोहिया का? काहे इतना पेटवा पिरात रहा? हाँ बाबू, का बताइस डॉक्टरवा? अरे नाई अम्मा, कुल ठीक बाटे, कुछ नाई भा मोटकी पतोहिया का तोहरे। ठीक हौ तू, बस तू आराम से सूती बैठी रहो, जौन घटे बढ़े तौन बताओ, हम लइके आई। ओकरे बाद में काम बूते करे के तुम्हें ज्यादा जरूरी नाई बाटे। सूती बैठी रहा करो, लेटी रहा करो, अब तुम्हें काम करे के जरूरत नाई है, तुम्हें आराम कहिस डॉक्टर करे के, आराम। अरे बाबू, काहे बैठ के रोवत है? का होइ गय? हाँ बड़े जने, तू तो कहत रहे सब ठीक है, अब तू ही बैठ के रोवत है। का होइ गय? का भवा बड़े जने? का बात है आखिर? हे अम्मा, कुछ नाई ठीक है, कुछ नाई ठीक है, ओतना मोटकी के समनवा कहेन कि कुल ठीक है, कुछ नाई ठीक है अम्मा। का नाई ठीक है बाबू? अम्मा रे, मोटकी का पेटवा अइसे वइसे नाई पिरात रहा, ओकरे पेटवा में कैंसर बनावत है, कैंसर। कैंसर? अम्मा, अगर हम ऊ कैंसरवा नाई हाली से निकरवाए दिहन ऑपरेशन कराइ के, तो मोटकी 5-6 महीना का मेहमान है। नहीं मोटकी चली जाई हमरे सबके छोड़ि के। अरे अम्मा रे। तो बाबू रे, करवा दे ना, करवा दे, निकरवा दे ओकर कैंसरवा, जौन कैंसरवा बनावत है पेटवा में तो। अम्मा रे, लेकिन ओकरे कत्ती 5 लाख रुपया लागत है। वैसन कैंसर नाई हुवै, बहुत बड़ा कैंसर बनावत ओकरे पेटे में। और ओकर बड़ा ऑपरेशन होई, 5 लाख रुपया लागी, 5 लाख रुपया लागी अम्मा ओकरे पेटे में ऑपरेशन करावे कत्ती। 5 लाख? हाँ अम्मा, कहाँ से 5 लाख का व्यवस्था होइ पाई? घर दुआर कुल बेचे के परी। जाना तो हमरे सबके उतना धन दौलत नाई बाटे कि हम 5 लाख रुपया दइ के ओकर ऑपरेशन करवाए दी। कुछ ना कुछ जरूरे बेचे बिकने के परी, चाहे खेतवे हटावे के परी अम्मा। ए भैया, पगलान अगलान हौ? हम अपने घर के पुश्तैनी खेत नाई हटाई, और हम घर हटाइ देब तो रहा जाई कहाँ? कहाँ रहा जाई भैया, तू ही बताओ। हाँ भैया, ई खेतवा घर में हमरो तो हिस्सा है, अइसे कैसे हटाइ देबउ? हमार मोटकी का का होई तब? कुछ नाई होई भैया, अकिल तोहार घास भूसा चरै गा है, हैं? कौन ख्यालात में है तू? अरे मर जाई, मर जाई, का मेहरारू नाई मिलिहैं? मेहरारू हजार मिलिहैं, मर जाए दियउ, हाँ, कम से कम खेत बारी, घर दुआर तो हमार बचा रही। मर जाई, ओकरे बाद में दूसर बियाह कइ लियो, का करे का है? हाँ भैया, वैसे भी तोहार कौन उमर समय चला गा है, अम्मा सही कहत हीन, मर जइहैं बड़की जीजी, ओकरे बाद में तू दूसर बियाह कइ लियो, ओसे सुंदर, उनसे अच्छी मेहरारू तुहैं मिल जाई, अबै तोहार कौनो उमर नाई बाटै। ई का कहत है तोरे दूनों मिला? हाँ, सही कहित है, कौनो गलत नाहीं कहित है। उनके पीछे इतना रुपया फूँके से अच्छा है कि मर जाए देव। हाँ, छुट्टी मिल जाए हमरा सबका। ए, का करे का, गदही ऐस है, ना सकल का ना सूरत का। कामवा में तो हमार मोटकी पूरा करत धरत ही, सबके देखत भालत ही। केहू पीछे अइसन ना ही कि करे धरे ना होइ, सबके देखभाल करत ही। अरे भैया, उतना सब करत है, दिमागवा कहाँ है तोहार? दिमाग लड़ाओ, ओसे नीक मेहरारू पाइ जाबो, मरि जाए दियो। रुपया पैसा खेतवा बरिया तो तोहार बचा रही, और खेतवा बरिया रुपया पैसा बचा रही तो दुनिया कामे आई, नै केहू ना कामे आई, इहो जानि लियो। उन्हें बचाइ के का करबो जब कटोरा लइके भीख मँगबो? उन्हें भेजो नैहरे, 5-6 महीना दवाई दरपन करावें, कैसो निपकावें, ओकरे बाद वहीं मरि जइहैं, और फिर तू कइहे दूसर बियाह, बस बात खतम, और यहाँ ना राखो, ना हमरो सबका कैंसर पकड़ ली। हाँ भैया, तू अगर लगे सूते बैठो ना, तोहरे मुँह से मुँह अगर भिड़ गा, सँसिया तनको आइ गै ना, कीटाणु भागा करत ही एहर ओहर। जौ तो अइसन होइ गा ना, तो तुहू का कैंसर पकड़ ली भैया। ऐसे अच्छा कि ओनसे दूरी बनाए रहो, कैंसर वैंसर वाले मनई से बड़ा दूर रहे के चाही। हाँ, सही कहत हयू तू नजरी। मने भेज देइत है नैहरे, अपन मरिहैं चाहे जीहैं, का करे का है, कम से कम हमार खेतवा बरिया, हमार घरा दुअरवा तो बचा रही। एतना टाइम होइ गै, एतना जोर के हमरे भूख लाग है, लेकिन केहू नाई सोचिस ला दुइ कौर खाना लइ जाइके पहुँचाए दी। मोटकी भुखान होई, दवइयो खाए के हमरे जून होइ गै, कब हम दवाई दरपन खाबै? हाँ, जल्दी से ठीक होइ जाई, अपन करी खाई, का करे का है। ई सूतत बैठत हमसे नाई होवत है, कबो ना हम सूते बैठे हैं, ना सूत बैठ पाइत है। अरे जी, आइ गा हमरे कती कुछ लेके खाए वाला? हम जानत रहेन तू जरूर लेके आए होबो कुछ खाए कती फल फ्रूट। फल फ्रूट नाई लाई, लेकिन एक खुशखबरी जरूर लइके आई तोरे कती। खुशखबरी? कौन खुशखबरी, बताओ? तू जाए वाली हो नैहरे, जाओ, आज नैहरे तू चली जाओ। नैहरे? ई खुशखबरी हुवै? हम काहे नैहरे जाई? के हमरे नैहरे में बाटे? हमरे बाप महतारी वैसे नाई हैं, भाई भौजाइन हैं तब कबो पूछबे जँचबे नाई करतीन, तो हम का करे के नैहरे जाबे? जब पुछिहैं जँचिहैं कबो तब जाब नैहरे। कौन काम है हमार नैहर में? अरे पूछे जाँचे तब्बै? जाओ, जाओ, ऐसे घूम टहर आओ 5-6 महीना कती, जाओ। हम तुम्हें आजाद करित है, जाओ घूमि आओ। नाहीं नाहीं झिंकुआ का पापा, हम कहूँ नाहीं जाबे, हम नाहीं जाबे नैहरे वैहरे, मान भी जाओ। हमार तबीयत नाहीं ठीक है, हमें रहे द तोहरे लगे, हमें तोहरे ही लगे रहे के, हमें कहूँ नाहीं जाए के अपन घर दुआर छोड़ के। तुम्हें एक बार कहे में बात नहीं समझ में आवत है? कही तो तुम्हें जाए के बाटे नैहरे, तुम्हें यहाँ नहीं रहे का है। वो काहे झिंकुआ का पापा? काहे कि तुम्हें कैंसर होइ गा है, कैंसर। हाँ, मतलब, तुम्हें कैंसर होइ गा है, और तुम्हें के बैठा बैठा ऐसा लिलाए नाई पाई, तो कल्ले में अपन बोरिया बिस्तर बाँधा, अब भागो नैहरे यहाँ से। हम सब नाई बनाए के तुम्हें खवाई पाइब, जानिउ? हाँ, तब का दीदी, दिन भर तोहरे सेवा सत्कार में लाग रहा, तो हमरे लड़के बाले हैं, जानिउ कि नाई? हम नाई कइ पाई, नाई दे पाई हम तुम्हें समय समय पे खाना पानी, तो ऐसे अच्छा है कि अपने नैहरे चली जाओ। वही नैहरे वाले मनई तुम्हें दइ लइ पइहैं, हमरे बस का तो नाई है। हाँ, तब का, ऊक लड़के बच्चे हैं, ऊक करे धरे के पड़त है कि नाई करे के पड़त है? अम्मा वैसे नाई कै धै पावत हीं, और तू बैठे बैठे खाबू, न कउनो काम कइउ, न धाम कइउ, दुश्मन अनाज कइउ, सिर्फ बैठे बैठे खाबू तो के तुम्हें बैठाए के खवाए पाई? हाँ, बताओ। ऊपर से तोहरे एतना बड़ा बीमारी होइ गा है, एसे अच्छा है कि निकर जाओ, निकर जाओ हमरे घर से, चली जाओ अपने नैहरे। ए जी, तू तो हमसे बहुत प्यार करत रहे हो ना जी, ई का तू कहा थे? का होइ गा है तुम्हें? तू ठीक रह्यू, काम बहुत करत रह्यू, सबका सेवा सत्कार करत रह्यू, तब तुम्हें मानत जानत रहे, लेकिन अब तू बीमार होइ गयू ना, अब तुम्हें हम नहीं मानी जानी था, जानी? तो सिर्फ तुम्हें हमसे काम के प्यार रहा? हम जब काम करत रहे तो अच्छी रहन, अब जब हम काम नाहीं कर पाए तो आज हम बीमार होइ गएन, तो हम अच्छी नाहीं रहि गएन। आज हम जानि गएन कि ऐसे सब नाहीं कहात बाटे। आज जान गएन कि काम करे लायक है तो नीक है। आज हम काम करे लायक नाहीं रह गएन, तो आज हम बेकार होइ गएन, बेकार। सब काम के प्यारा है, परिवार के प्यारा केउ नाहीं बाटे, केउ नाहीं बाटे। अब जाबू कि प्रवचन कहबू? के प्रवचन तो सुनत है, जा यहाँ से, भागो हमरे घर से। हे अम्मा, हम चली जाबे अम्मा, हाथ जोड़ी था। हम तुम्हें महतारी अस मानत रहन, महतारी अस प्यार दियत रहन, तोहार सेवा सत्कार, कौनो चीज में कमी नाहीं राखत रहन अम्मा, लेकिन अब तू ही हमें भगावत हो। लेकिन हम कुछ माँगी था अम्मा, जउन आज तक तुहार सेवा सत्कार करेन, कुल करेन धरेन, वही कुछ हम आज माँगे चाहित था तोसे। का माँगे चाहत हो बता, या कुछ मिले वाला नाहीं है। अम्मा, हम कुछ ज्यादा नाहीं चाहित, जैसे कुकुर बिलार के दाना डाले लिउ, वैसे हमहूँ के ऐसे जुठे कुठे सबका बटोर के हमें दे दिउ, हम खाइ लेबे अम्मा। लेकिन हमें अपने ससुरारी में एक कोने कहूँ परी रहई दिया। ओकरे बाद में अम्मा, जैसे हम डोली कहार चढ़ के आए रहे, वैसे हम अपने ससुरारी से टिकठी पे जावा चाही था अम्मा। ई हक हमसे ना छीनो सबे जने। तोहरे सबके मर्जी जवन करो, हम नाहीं रोके जाब, लेकिन हमें एक कोने परी रहे दिया। हम कहाँ जाब अम्मा, हम कहाँ जाब? हमरे नैहरो में महतारी बाप नाहीं बाटिन कि हमें संभाल लिहैं। भाई भौजाई भी धक्का मार के भगाए दिहैं। अब बात भगावे के नाहीं है, हम कहूँ भी रह लेबे, लेकिन यह हमार अरमान बाटे कि हम डोली में बैठ के आए रहेन, टिकठी पे बैठ के जाई। बैठे कहाँ बदा होई? जब मरी जाबू तब सूत के जाबू, सूत के। हाँ, हाँ, वे छोटकी, हमें ना भगाओ ये घर से। हमें कहूँ पड़ी रहा दो, कुत्तवन खान, बिलरियन खान पड़ी रहा दो कहूँ हमें। हमें ना भगाओ, हम कहाँ जाबा? ऊपर से इतना बड़ा बीमारी लेके कहाँ जाबा? अम्मा जी, एका जे तो भगाई देबा ना, तो हमार गौवा मोहल्ला में बड़ा बदनामी होई। एसे अच्छा है कि ऐसन जानो कि कुकुर बिलार एक ठो, एक कोने परी रहे दो एका। हाँ, जौन सबके जूठ कूठ हुआ ले जाके बहाई दिया करो, बहाओ ना बहाओ भूखे रहे, और का करबाओ? हाँ भैया, परिये रहे द, का करे के है। जौन कुल टोले वाले पे चढ़ा रही, तो उनको अपने घर ही रही, फिर दूसर कित्ते चढ़ावे के रही। हाँ ना, एका भगइबा तो कहूँ उहो लइके ना भाग जाए। ओकरे बाद में तू कइयो दूसर बियाह, नीक लड़की कहूँ देख के, ठीक है? हाँ अम्मा, वह करबे करब। इतना सबके मानन जानन, ओकर आज ई सिला मिला है, इतना बड़ा धोखा। ई परिवार के बदलता चेहरा आज देख के, हमें उतना अपने दुखा के तकलीफ नाई बाटे, जितना इनके सबके पतोहिया। तैं कहत रहे ना कि बियाहवा कैले, बियाहवा कैले, ले कै लिहन बियाहवा, ले आएन तोरे मन का पतोहिया, देख नीक है ना? भैया बाबू, एकदम चाँद का टुकड़ा लइके आए, चाँद का टुकड़ा। बड़ी सुन्नर पतुआ है हमार, बहुत सुन्नर पतुआ है अबकी। पहिले नियन भैंस नाई बाटी, अब तो अउर भैंस होइ जात हिन, बैठे बैठे खात हिन, पदुरात हिन, तो अब अउर चरबदा चाँद बनत हिन। वही मरवरा जइहैं, 5-6 महीना में छुट्टी मिल जाई। हाँ, हमार नौकी पतुआ आई गई, अब हमार नौकी पतुआ मेर मेर के बनाई, खवाई, हमार सेवा सत्कार करी। नहीं हो हमार नौकी दुलहिन? हाँ, हाँ, हम तोहरे लोग का अच्छे से सेवा सत्कार करब, तोहरे लोग घबराओ ना। हाँ, हाँ, दुलहिन तो करबे करबाओ। ए छोटकी, गाविया का हो? परछ, परछ हमरे पतहिया का है। परछ लियो ये दुलहिन धीरे धीरे, परछ लियो ये दुलहिन धीरे धीरे, परछन को निकली अम्मा अभागिन, परछन को निकली अम्मा अभागिन। अब आई गई दुलहिन ओ धीरे धीरे, परछ लियो ए दुलहिन धीरे धीरे। चल बाबू, चल, लै चल कमरवा में, चल। चल, दुलहिया का नहीं कहूँ नजर लाग जाई, चल। हाँ, हाँ अम्मा, चलो। ए छोटका, ए, उठो। का हुआ दीदी? बहुत नींद आवत है, सोते दियो ना। का हुआ है? सूते बाद में, हमरे भूख लाग है, चलो खाना बनाओ। अरे दीदी, ए जुनिया केउ नाई खाई। ए जुनिया बनाए का का हुआ है? अब बनाए थे ना, 1 घंटा और सोई लेई। चला तू कि नाई, हम सब घरे खाए थे खाना पानी। चला बनाओ, दुनिया काम पड़ा है, तू सूती हौ बैठ कर। चला, चला हाली से। दीदी, तुहीं जा बनाइ ल्या, जब तोहरे भूख लाग बाटे। अभी नई नवेली हौ, जा बनाइ ल्या तुहीं। हम तो पुरान चिरान होइ गयन, हम तो बहुत दिन से करत धरत रहन। अब तोहार बारी हौ दीदी, तुहू जाओ कुछ दिन कइ डारो धइ डारो, जाओ आज बनाइ डारो खाना पानी, जाओ। अच्छा, तू हम्मे हुकुम लगइबू, अपने जेठान के? हाँ, इहे सिखाइन हैं बाप महतारी कि जेठान का हुकुम लगाए देवरान होइके? चला तू सीध कायदे से कि कुछ देई परसाद वरसाद? परसाद? कौन परसाद? पूजा जाके आयू का दीदी? अबे तोहार पूजा कइके ना तुहीं का हम परसाद दइ देब। चल, चलो सीध कायदे से। नाई दीदी, मैं सोवे द्याव। लागत है तोका देही परी, ते मनबे नाई। अरे मेरी माई हो, अरे मेरी मैया रे, अरे दादा रे दादा। अरे हमार डार्लिंग, इतना दिन होइ गा हमार बियाह हुए, लेकिन कहियाउ, कहियाउ तू हमरे पास नाही आयू। एक काम करा, आ जाए, आ जाए, सुहाग रतिया मनाइ लिया जाए, हमहू तू, का कहती हौ? बुढ़ऊ, हाँ, आपन मुँह देखे हौ, दच्चू दूरियस। ऊ त हमार महतारी जबरदस्ती बियाह कइ दिहिस। जौने से हम प्यार करत हन, तौने से त कराइस नहीं। आ ई बुढ़वा पे हमें पठाइ दिहिस। अउ हम तोहरे साथे सुहाग रात मनाई? पगलान है का? ए, ई का कहत हौ डार्लिंग? हाँ, तोसे बियाह हमार महतारी जबरदस्ती कराइस। हम तोसे बियाह करे नाही चाहत रहन। ऊ त हम मजबूरन तोसे बियाह करेक पड़ा। लेकिन हाँ, खबरदार, खबरदार, हमसे दूर रहेउ, बस बताइ देइत है। अगर आपन खैर चाहत हौ, बताओ। हे रानी, अब हमार तोहार बियाह होइ गा, अब जे तोहार पिछला रहा तका भुलाए जाव। हम तोहार मर्द हुई, तोहार पति परमेश्वर। जानिउ, केहू के ना याद रखो, वही जे रहते रहा, अपन सिर्फ हम्मे याद रखो डार्लिंग। हाउ, एक ठू चुम्मवे तब दइ दियो। चुम्मा लियाबे? हाँ डार्लिंग, इतना दिन होइ गा, एक ठू चुम्मा नहीं दिहू, तो दइ दियो एक ठू चुम्मवे। चुम्मा लियाबे? डार्लिंग, दइ दियो, दइ दियो मैं चुम्मा। हाँ, तो रुक जा, देइत है चुम्मा। ले चुम्मा, ले, ले चुम्मा। खबरदार, हमसे दूरे रहो, बता देइत है। ना जैसे आज पड़ा है ना, तैसे हमेशा पड़ी, बस। अरे हमारी मैया, बड़ी खतरनाक मेहरारू मिल गई दादा। आह, अरे दादा रे दादा, हमार गोड़वा बहुत पिरात रे बपई। आह, अरे दादा, मोटकी ठीक रहत रही, त गोड़ा देह कुल कइ देत रही, लेकिन अब कौनो नाई पूछत रही। अरे बपई, ए बड़की पतोहिया, नौकी पतोहिया, ए नौकी पतोहिया। का हुआ अम्मा, का हुआ? बोला। हे दुलहिन, बहुत तेज का गोड़वा पिरात है, घारात है। तनी बा तेल लइके सार देते त बड़ा नीक रहत। हे बूढ़ा, तू हम नाउन बारी देखाइत है, हाँ? जवन तोहार तेल लइके गोड़वा हाथ मीजी, हाँ? तू हम नौकरानिन देखाइत है, नौकरानिन? हाँ? अरे दुलहिन, ई काव कहत हियो? सास ससुर का सेवा पानी करे थोड़ी ना केहू नौकरानिन बन जात है, हैं? केहू नाउन बारी थोड़ी ना बन जात है, ऐसन ना कहा दुलहिन। गोड़वा पिरात है तो केहू तीसर मनई नाई आई सारी। बूढ़ बुजुर्ग भयन, दर्द पीरा तो हरदम रही। तो सेवा सत्कार करे तोहरे सबका फर्ज है दुलहिन। तनी बा लगाइ दो गोड़वा में तेलवा। ए बुढ़िया, गोड़वा तो हमरा पिरात है, लेकिन हम तोसे कहन कि लगाओ? नाही कहन ना, तो ते हमसे कैसे कहे लगाइ दे? हम नाई लगाइब, जाने कि नाई? अरे दुलहिन, आखिर तुहे हम कौने दिन रात खत्ती लइके आए हन? तू सेवा पानी नाई करबो, खाना पानी नाई बनाइबो। छोटकी पतोहिया कहत रही, तू सबेरा ओकर झोटा उखाड़ के मारे ही, खाना पानी खत्ती। तो इतना दिन से वो बनावत चुनावत रही, तो तुहीं का आज बनाए दियेक रहा, का काहे मारे गयू? हैं? आज तनी हम तेल कही तो लगावे के, तो तू कहती हमारे लगाइ दियो, हम तोहर नौकरानिन हुई, तोहर नाउन बारी हुई का? ई कुल काव कहती दुलहिन? आखिर तोहर बियाह शादी का करे के भा? कामै बोत करे खत्ती तो, आय दुलहिन? काम बोत खत्ती त हमार बियाह भा? हमार इतना खूबसूरत बदन ई काम करे खत्ती बना है, काम करे खत्ती? सुन ल्या बूढ़ा, ई फलानी ना काम करे खत्ती नाई बनी ही, इतनी सुंदर है, खूबसूरत है। देखा थियो, हमरे बदन में ना पालिश लागाला सिर्फ 5-5 हजार का है। पालिश, सीरम जेका कहा जाला, सीरम। 5-5 हजार के सीरम लागत है, क्रीम, पाउडर, कुल हियन तियन लागत है हमरे शरीर में। तो ई कुल हम काम कइके ना रद्द नाई करे चाहित है। तो अगर हमसे जतो अगली बार कुछ कहे से पहले ना चार दाई सोच लिहो बूढ़ा, ना हमसे बुरा केहू होई नाई। जाइत है हम, या घर दुआर छोड़ के चली जाइत है। वैसे भी यहाँ हमार कौन काम? दोनों जने के बीच में हम सिर्फ कांटा बन के हई, कांटा बन के। यसे अच्छा हम घर दुआर छोड़ के चली जाई, आपन हम दूसर दुनिया देख लेई कहूँ। जइसे यहाँ रहित है, कुकुर बिलार बन के कोने पड़ी रहित है, अइसे हम चाहे जहाँ रहब, मरि जाब वैसे बहाइ दीहें। और जौन हमार अरमान क बात है, तौन अरमान तो हमार वइसा चकना चूर चूर होइगा। अब कुछ नाई रहि गा हमरे जिंदगी में। अब इनके सबके खुशी में हम नाई आवे चाहित है, हम नाई अड़ंगा डाले चाहित है। इनके सब अब अच्छे से रहे, बियाह शादी कइ लिहिन, अपन जिंदगी बितावे, का करेक है। जाइत बाटे, हम चली जाइत है, छोड़ के सबका जाइत है। जाइत है, अम्मा से आशीर्वाद लइ लेइत है, ओकरे बाद में निकर जाइत है। बहुत दूर, हमेशा, हमेशा के लिए, फिर कब्बो ना आई, लौटि के कब्बो ना आई। दुलहिन देखो, बहुत ज्यादा बोला थी, इतना बोले नाही चाही। और हमरे पतोहिया यस कब्बो जबान नहीं लड़ाइन, जस तू लड़ावा थी। ए बुढ़िया हे, तई ज्यादा बोलत है। अब्बा ना, अब्बा है। का कर लेबे, का कर लेबे? हमें मरबे, मरबे हमें? हाँ, मारा। मार दे हमें, मार, मार, देखी तो कैसे ते हमें मारत है, मार। हाँ, तो बुढ़िया रुक जा, तोके हम देखाइ दीत है, रुक जा। ए, हमरे महतारी पे कबो हाथ ना उठायू, चाहे नीक है, चाहे बेकार है, हुवे तो हमार महतारी ना, तो हमरे महतारी पे हाथ उठावे के गलती तो कबो किहू भर ना, ना हमसे बुरा केहू होई नाही। ए, ते के हुआ बोले वाली रे? हमार सास हुन, चाहे मारी, चाहे गरियाई, तोसे कौन मतलब? तोहर सास से पहिले हमार ये महतारी हुए, तो हमार महतारी पे ते अत्याचार करबे, अत्याचार करबे, हाथ उठाइबे, बूढ़ बुजुर्ग का मरबे ते, आ? तूर दी हथवा, हथवा तूर दी। आज तक हम नाई कबो अपने महतारी से रे ते नाई किहन, कबो भी ना। हम माँ समान मानेन, माँ समान प्यार मोहब्बत दिहन, उनका मान सम्मान इज्जत करन। आ ते हमरे महतारी पे ते हाथ उठाइबे, हाथ उठाइबे ते? ए कैंसरहिया, ते हमसे दूर रह, दूर रह ए कैंसरहिया। सौतिनिया भतार काटी, भाग हमरे घर से, भाग। तोर कौन काम है हमरे घर में? भाग यहाँ से, भाग। हाँ, हम चली जाब। मानित है ई तोर घर दुआर होइ, लेकिन तोसे पहिले ई हमरे सासू अम्मा का घर दुआर होइ, जाने कि नाही? अउर इनका पूरा हक है ये घर दुआर पे, और लेकिन तोका मारे का इनके ऊपर हक नाहीं है। तो अंडा याद कहियो, हाथ उठाए से पहिले हम 100 बार याद कइ लिहो, तब्बे हमरे महतारी पे हाथ उठायो। ना हमसे बुरा केहू होई ना, हम चाहे कहूँ भी रहब, कौनो भी दीन दुनिया में रहब, हम्मे ई अनुभव होइ जाए, मैं ये एहसास हो जाए कि ते हमरे महतारी के मारत है, गरियावत है, तो तोका हम छोड़ब नाहीं, हम मार देब, कहीं तबा जेल काट लियब, लेकिन हम तुम्हें छोड़ब नाहीं जे तो हमरे महतारी के हाथ भी लगायू, जाने लिहो। हाँ, चल, जा, जा। कैंसरहिया, आही बड़ी भौकाल मारे, भाग यहाँ से, जा, जा, तोर काम नाहीं बाटे यहाँ, जा। अम्मा, ए अम्मा, तू ठीक हो? हाँ, ठीक है, दुल्हन। ये लोग का तो ड्रामा ही नहीं खत्म हुआ था, ड्रामेबाज कहाँ का। हे अम्मा, अम्मा हो, अब तुम्हारे आवे के जरूरत नाई है अम्मा। अब हम जाइत बाटे या घर दुआर छोड़ के। हमेशा हमेशा के लिए अम्मा, हमें आशीर्वाद दियो, आशीर्वाद दियो अम्मा। हमें ई एहसास होइ गए कि हम तोहरे सबके ऊपर सिर्फ एक ठो बोझ बन के हई। तो अम्मा हो, अब हम बोझ नाहीं बने चाहित तोहरे सबके ऊपर। अब हम जाइत बाटे, कहूँ आपन देख लियब, रात बनी रहब, नाई तो जहर वहर खाए के मर जाब हमार सासू अम्मा। आपन ध्यान रखियो, हम फिर नाई आइ पाइब ऐसे तुहें बचावे। वो तो हम करे समनवा कहि दिहन, भौकाल मार दिहन थोड़े से, लेकिन सासू अम्मा, प्यार बहुत बाटे तोहसे, यही से हमें आशीर्वाद दियो। लास्ट बार हम जाइत बाटे, आपन ख्याल रखियो सासू अम्मा, ख्याल रखियो। खुश रहो दुल्हन, खुश रहो, हमें माफ करि दियो, माफ करि दियो। ए जी, हम चलित बाटे, कौनो हमसे भूल चूक भय हुई तो हमें माफ करि दियो। ए छोटका, जाइत है हम, आपन ध्यान रखियो, अपने लड़कन बच्चन का भी ध्यान रखियो, सबके ध्यान रखियो, हम जाइत है। हाँ दीदी, ठीक है। सुनिए जी। डॉक्टर साहब, ए बड़े जने हैं, देखो डॉक्टर साहब आए हैं। का हुआ डॉक्टर साहब, आप यहाँ? कुछ काम है? वो पेशेंट कहाँ है जो आप हॉस्पिटल पे लेकर गए थे मेरे? हाँ डॉक्टर साहब, हमारे हुआ ही। I am so sorry, I am so sorry. हम लोगों से बहुत बड़ा मिस्टेक हो गया, बहुत बड़ा मिस्टेक। मिस्टेक? कौन मिस्टेक है डॉक्टर साहब? जो रिपोर्ट इनका निकाले थे, एक्चुअली ये उनका नहीं रिपोर्ट था, वो दूसरे का रिपोर्ट था। वो भूल से इनके रिपोर्ट से चेंज हो गया था। चेंज हो गया था? हाँ मैडम, माफ कर दीजिए, हम लोग को बहुत बड़ी गलती हो गया, इसीलिए हम फोन लगा रहे थे, पर आप लोग का फोन लग नहीं रहा था, इसलिए हमको घर पे आना पड़ा कि आप लोग बहुत टेंशन में होंगे, दवा दर्पण करा रहे होंगे, इसीलिए हम चले आए हैं खुद ये बताने कि आपको कुछ नहीं हुआ है। आपको उस रिपोर्ट में सिर्फ एसिडिटी प्रॉब्लम निकला है, कोई कैंसर नहीं है आपको। कोई कैंसर नहीं है? ये आप क्या कहते हो डॉक्टर साहब? हाँ, इनको कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई कैंसर नहीं हुआ इनको, इसीलिए मैं घर पे आया हूँ आप लोग को बताने। बहुत अर्जेंट था, इसीलिए मुझको घर पे आना पड़ा। हम लोग को माफ कर दीजिए, हमारे स्टाफ से बहुत बड़ी गलती हो गया है, इसीलिए हम माफी चाहते हैं अपने हॉस्पिटल की तरफ से। अच्छा ठीक है, हम चलते हैं, हम लोग को माफ कर दीजिएगा। हमें कौनो रोग नाई बाटे, हमें कौनो बीमारी नाई बाटे, हम ठीक है, अब हम जी सकित है। चलो कौनो बात नाई है, कम से कम रोग बीमारी नाई है, ठीक है, लेकिन अब तो बहुत देर होइ गए। अब हमें ए घर में रुके ना रुके कौनो फायदा नाई है। अब तो इनके सब बियाह शादी कइ लिहीं, अब तो बहुत देर होइ चुका है, और इनके सबके खुशी के बीच में अब हम नाई आवे चाहित है। हम तब्बो जाब या घर दुआर छोड़ के। ए भैया, भैया रे, रोक ले रे, हमरे मोटकी पतोहिया का रोक ले। ना हम जीते जी मरि जाब। हाँ भैया, हमरे सबसे गलती नाई, अपराध भवा। हमरे सब बहुत बड़ा गलती कइ दिया, अपने बड़की जीजी के इतना बड़ा ठोकर दइ के बहुत बड़ी गलती कइ दिया। गलती तो हम कइ लिहन उ मेहरारू से बियाह कइ के। रोक ले भैया, जात बाटी हमार मोटकी पतोहिया, जात बाटी रे। ए मोटकी रुक जा, रुक जा मोटकी, हमरन के छोड़ के ना जा, ना जा हमरन के छोड़ के। हमरे सबसे बहुत बड़ी गलती हो गई मोटकी, ना जा, ना जा हमरे सबके छोड़ के, गलती होइ गए। ए सुना जी, हमें ना रोका और ना ही हम रुकब, काहे कि तोहरे सब ओ गिरगिट माई की नाई हो जोन हमेशा रंग बदले, तोहरे सब बुरे हालात में रंग बदलत है, तो हमें अइसन परिवार के जरूरत नाई है। यही से हमें जाए दियो, जाए दियो हमें। छोड़ा हमार हाथ, अब हम नाई रुक सकित है, हमें माफ करो, हमें जाए दियो। जब हम बीमार रहे तब हमें केउ नाई रोकत रहा कि अच्छा ना जाओ, और आज ई पता चल गया कि हम ठीक है, तो आज हमें सब रोकत है। लेकिन हम पागल नाई है, हमें अइसन परिवार के नाई जरूरत है जे दुख में नाई तो सुख में नाई। तो हम जाइत है, जाइत है, दुनिया बहुत बड़ी है, कहूँ हम जी खाइ लेब, रहि लेब। हमें तोहरे सबके जरूरत नाई है, अइसन परिवार के जरूरत नाई है जेकर दुई चेहरा हुए। तोहरे सब परिवार के भूखा नाई हो, तोहरे सब काम के भूखा हो, काम के। और अभी भी तोहरे सब स्वार्थ के लिए हमें रोकत हो, सोचत हो कि हमार पतोहिया या हमार मेहररुआ खराब मिल गए है तो ई रही तो हमार काम बोती करी, हमें देखी भाली, हमार घर परिवार को सँभारी। तोहरे सबके रोके के पीछे भी स्वार्थ छिपा है, हमें मालूम है। लेकिन अब हम तोहरे सबके बाती में ना आए वाली ही, हमें जाए दिया, जाए दिया हमें।